สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ผู้ข้าปาดทองคำพาชม มื้อนี้มาบริเวณถ้ำผาเพิ่ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลได้ ตอนเช้ามื้อนี้พาหลานเขยมาเที่ยวมาชม มาชมถ้ำได้ คงสิมีพระได้ นี่พระสวยงาม นี่คือถ้ำพระ วัดพระถ้ำผาเพิ่ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยได้ ใต้ลงไปก็สิมี สะพานสลิงได้ ด้านหน้าผาเพิ่งนี่ นี่ก็เป็นทางมาทางขึ้นมานี่ ผู้ข้าออกคลิปไปว่า ถ้ำผาเพิ่งนี่ ทางใต้นี่ เป็นไปได้อยากให้สร้างฝายน้ำล้นอยู่บริเวณท่าแพ บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล เอาแบบอย่างของกกโดกกกปลาซิวพี่น้อง เฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยว เฮ็ดฝายน้ำล้นบริเวณท่าแพ หรือว่าพญาเต่างอยหิน หม่องนั้นมันสิมีพญาเต่างอยหินได้ แถวๆนั้นละ ท่าแพนั่นละ แล้วก็สร้างฝายน้ำล้นไว้สูงประมาณ 2 เมตร เอาแบบอย่างเต่างอยหรือว่ากกโดกกกปลาซิวพี่น้อง แล้วก็ล่องแพล่องเรือขึ้นมา บริเวณด้านหน้าวัดผาเพิ่ง บ้านม่วงคำนี่ แล้วก็ขึ้นมาไหว้พระนี่ พระนี่ มากราบไหว้พระนี่ เกจิอาจารย์ รูปพระดังๆอยู่นี่ได้นี่ ถ้ำธรรมชาติได้ ถ้ำพระบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาลนี่ เป็นถ้ำธรรมชาติ บ่ได้แต่งเติมได้ นี่คือธรรมชาตินี่ ธรรมชาติสร้างมาได้ นี่คือถ้ำพระบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอย ตำนานลุงป๊อกเข้าเมืองบดเมืองแปลกะหม่องนี่แหละพี่น้องนี่ อยู่บริเวณทางเทิงของผาเพิ่ง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล อำเภอเต่างอยได้ ผู้ข้าปาดทองคำพาชม มื้อนี้พามาเที่ยวถ้ำ พาหลานเขยหลานชายมาเที่ยวถ้ำ ถ้ำพระบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล บรรยากาศคัก ถ้าเป็นไปได้หม่องนี้จะให้สร้าง ทางใต้สร้างฝายน้ำล้นแบบอย่างของกกโดกกกปลาซิว หรือว่าอำเภอเต่างอยได้ บรรยากาศคักแน่นอนพี่น้อง สิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอเต่างอย หรือว่าตำบลนาตาล บ้านม่วงคำ คักแน่นอน ถ้าสร้างอ่างเก็บน้ำอยู่ บ่แม่น ผิดว่าผิด อยู่สร้างอันฝายน้ำล้นท่าแพ ท่าแพได้ สถานที่ล่องเรือล่องแพ แบบอย่างของกกโดกกกซิว กกปลาซิวเนาะ บรรยากาศคัก ขึ้นมาไหว้พระแล้วก็ล่องแพล่องเรือ ลงไปท่าแพคือเก่า นี่แหละคือถ้ำพระบ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล บรรยากาศคัก นาใดขอกล่าวคำว่าสวัสดี พอส่ำนี้ สวัสดีครับ